Laluski! Ah, you go there. You there? Ọkpẹni ke gbalọ wẹ si afa. Vbe a gho mwẹ kẹnẹ. Vbe ya zẹ o. Afa, wẹ ọmọ kinu kan sun yo. Wẹ ma kata mi e tọ wa ghe bu yan di do kama wẹ. Kama wẹ na ode pa ni ni wi lele ni. That one na. Wẹ rẹ gọbọ. Oh, that one my friend. Wẹ. Who boy ni a? Wẹ guess na mi na ya tie. Ode pa mi ni, ode pa mi. Wa e gọbọ no. I no know that code o. I no know that code you give me so. Awo do ma ni, my friend mwẹ ni. Ya ma wẹ na. Wẹ gha ma mwẹ. Ọna na wẹ na wa serious na wẹ u khe ya ma mwẹ ẹre. Gbe na lọ bẹ. Eja ji bu mẹ kwe no pia ni. I don gree o. Eh? I don gree. You don gree? Eh, ya to ge ma wẹ. Jehovah. Wẹ i vbe de vbe no. Eno yere dictionary, wẹ i wẹ wa lo se. Iye mwẹ gha ta na, I gualọ igho. A ma kue ya ghe igho nọ ma. Etin o, egbe kene gbe rrie. Egbe, u mẹ tin wẹ winna. Ogbe wa gu egbọn wẹ nọ. Ayo mẹ kpia. Ayo mẹ yan. Ọ ghi winna ne uwẹ ta ni wẹ ọ ma se stage eso nẹ vbe agbọn. Una wẹ iwinna. Ọ na dọ ma nẹ, iwinna ghi lẹ erere na. Brain no, my brain no dey dey for work. Ya rre va, I wa ghughe, emwi ne iran ma mwẹ, I yo. Uwẹ nọ si ẹre ne u na rẹn, ne u do ọmamọ Ọyọ. A wẹ ọ wa je avbe sugar daddy. Ọ ma khian ne u do wẹ a bad friend khin, gu mwẹ khian ya ghe ne kpia. I ya ye emwi guẹ o. Ẹ mẹ ne u do tie ọmwẹ wọn wọn ma o, ne u ya. Ne I ya ghi yan na, sabi observe people na. Akọkọ mi observe. Observation. Ya khian ne u ya observe nuẹ. Observe. Abeg say no wa. Aye. Ah, ah, don't tell me that now. This house? This house looks familiar. Wọn ma wa. Oh, wana, I don't feel come do one short time. Oh. You can't do short time in a man. You bad person. Oh, a man on your one. Okay, man, I don't want. Nọ nya owa. Nọ nya owa. Nigga, mi ni o. No worry anything. Okay. Anything, pardon me. Oh, yeah, no. Come, come, come. Let me tell you. What day? Okay, ọsẹ mwẹ ni a khama wẹ na. Laluski. Eh? Wena re. Laluski. Ipa wa. Emana. Ina lalọ gbe. Emana. Emana. You know, how you talk now? Me like it. Na this man dey tell you say me and am do short time. Why they tell you yours now? Why he tell you that? Epa, a wẹ ọ nya owa na? A wẹ ọ nya. Ye ham we abi we mi egun yonya. Epa, no be say na you get this house. Allow women. Epa, this thing. Let's see which kind matter be all those ones. So you want dey follow the open way? Eh, na you get this house? Iya. Wẹ nya owa na? A nya ẹ. A wẹ tenant vbe owa na? A nya ẹ, wẹ na kha wẹ mẹ ọ nya owa. So, Epa. Iye wẹ ya bọ ya. Igbe ato oge sa. You dey lie. You dey lie. Wait o, you don do this man. Short time wa no. E man na mi o eh. So this one don do. He tell you I come nya. Eh? No, you tell say you don do na, you don do me na. Ah. Epa, eteri. Wetin dey sup? So, Epa, na so you dey do am? Epa, come on. Epa, leave that girl. Epa, you fit leave my hand. I'll give this man short leave o. I'll give this man short leave o. So, na conference na you dey do? Ah, the thing just pain me. Why you dey lie? Epa, leave my hand. You fit leave my hand. This man fit leave. Eh, ọrọ yẹn ki ni a? So, your two friends go. Wẹ ma ka mi mẹ wẹ. Mẹ ma ẹbọ si wẹ nọ. Epa, why you go dey, na every girl you go dey talk to? No be say I talk to ren. Ma gu ẹgbọn averi o. Ọ wa bẹghe we wa, e ba ni gha ye, I wa lu igho wọrọwọrọ. Ọdọ si kẹ mwẹ. Ọ ya mwẹ lalọ mwẹ gbe. Ẹ na wo nọ khian na ya wẹ fo. Benu wẹ sẹ na. Mẹ ma ghi yan tie Laluski. Benu wẹ. Ọ mẹ ma mẹ ni eni adẹnu wẹ na ka mi mẹ na. Ẹ ma ta. Ima ẹ ni ẹ o. That thing wey you do so, e pain me. Ẹgẹ, ẹgẹ, ẹgẹ. That thing wey you do pain me. Ẹgẹ da, ẹgẹ da. Uwẹ permanent wẹ khin. Yẹn na gha. Epa, I no do permanent, I no like. Ọsẹ mwẹ na ọsẹ kaka kama wa hin. Baby, no wa una. I no fit forgive you. Wa si ẹzọ no se wọ se gbe ta. Ọ wa ti wa gbe wa ni clear. Epa. Egbe wẹ You know say I no dey like all this. Ebo wẹ, show me your friends and I'll tell you who you are. What do you mean by that? Uwẹ vbe gbinna niyẹn wa. Epa, enu wẹ u ni mẹ ni mi I no dey okay nia. Who you know what I wear? This kind thing I no do am again. Ẹ ni eyan nya owa nu ẹgbẹ. Eyan nya owa. Eyan nya owa, eyan kun nya owa na. Jesus. E je ge o je gho kpia na. Eri ya se ze no se wo se. Deghe kpia, se wo se ya se zo ya. Ah, Epa, you disappoint me. You too big for this kind thing. Wẹ nọ si dami ọ. Quit notice. Quit notice. Damiọ, ọba wa te nena, ne uwa miẹn ke na gui, ọ gha te nena. Ghẹ e, ghẹ e, I wa khama ghẹ e, ghẹ e, ọ ghi rhie owẹ rrọọ, ọ ya mwẹ khuẹ. Owẹ ne ọ rhie rrọọ nii, ọ ma danmwẹ danmwẹ dẹ, ẹhun na fẹlẹ. Vbe isuẹ ẹhun na fẹlẹ, u nọ mwẹ egbe ọmwa vberriọ, ọ ne ẹhun fe, ọ gha rrie ọkhọ rẹn. Ọ gha za gha wẹ mọ yan owa. A de nian, emwi kherhe pun a pun, emwi kherhe pun gha na suẹn a wia vbene a ghe nọ na. Olẹhun, ọ wẹ irẹn Laluski, wa lalọ a.